Jaaraama. No hay fii. Hay koy koy. No hay fii buy. No ñalle jam. No hay fii. Hay koy koy. No hay fii buy. On jaaraama. E, ko joƴƴini on ɗo ne? On paakay woni? E ɗo wawi paakude moƴƴa. Paake mi ya. Paake tun mi ya. Paake mi ya mi walla on. Honto mi ƴawrata? Ana ƴawe men. Mi ƴaway woni. Anndi wona to. Walla lan mi ƴawa. Habbe lan mara de ɗo. E galle ma mi yaha yo. Oh, aru, aru, aru. Habbe lan mi nangira ɗo. Enfin, je suis là. Ouh là là, c'est pas facile. On e jam? No hay fii. Fay fay fay. Paake no mi. Ɓee ɗo ko ɗume mon? On ari wallindirgol ɗo ne. Suumayee no jokki buy. Alhamdulillah. Haray ko on ɓe honto? Ko ɗo. Ɗo ko hon innete? Kambayaaɓe. Kambaya. Ko Maamu, seeɗon Maamu e Dabula on. Dabula. Ne, suumayee no feƴƴude e jam? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awa. Allah barkina. Awa. Way fu wi baaba? Hay fii seeɗa. Awa. Hara on accanay men hakke. No gasa haray on humpiti woɓɓe no darni lekkol Koobe en ɗo ka. Ka on anndaa lekkol no darnaa Koobe. Meɗen nani, meɗen nani de. On nani innde mum ne? Awa ko menen darni lekkol on Koobe. Haray ko moƴƴo ɓe menen assistance humanitaire d'urgence. Wonde Maamu, kono ko Lagine fof mi woni e gollal ngol. An jaaraama. Allah yoɓu on. Allah ko amin. Allah yoɓu on ko moƴƴi. Allah ko amin. Amin. No hay fii, no hay fii buy. Haray ko ɓeydugol wakkilagol wallito moodiɓe mon ɓe nani. Surtout kadi ko non hara piiji ɗin ko yiɗi. Ayya, le ton, conci ɗin fof tuuɗi. Ah non, c'est pas grave. Eh, non, ça non. Yi a ƴawi gaa. Hein? A townitaaki woni? Ah oui, c'est normal. C'est normal. Si a towniti? Ka oto townata. C'est normal. Jaaraama, jaaraama, si hiɗa yiɗi feƴƴa. Hein? Ahan, a haray baaba. Naam. On accata men hakke nani. Awa. Haray ko hoore teddungal men hewtidi ka mooɗon. Awa. Ɓe nganndi haray hiɗon hatonjini e ballal. Awa. Haray hino ɗo, hino ɗo 500000. Oo 500000 ɗo, haray ko dépense mooɗon woni mi sonna e mooɗon. Haray ko tanti Fatoumata Binta ittani en ɗi Belgique nani. Eh, a jaaraama. A jaaraama. Eh, albarka. Barka. Allah yoɓu on. Amin. Allah yoɓu on. Amin. Allah yoɓu on ko moƴƴi. Allah ko amin. On jaaraama. Albarka. Allah hetton nafa mo e golle mo. Allah ko amin. Eh, an on jaaraama, on jaaraama. Barka, albarka, albarka, albarka. Ko mari la biliya. Albarka, barka, barka. Honno maakata? Ko Mariam Touré mi innete. Ah. Touré ɓen son jinnan ko meɗo. Woy, yakkane men. Wona, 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 wona. Yakkane men nani. Barka, barka nani. Albarka, barka, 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 albarka. Barka nani. Eh, albarka. Barka. Nan weltike. Mesdames et messieurs, ce que vous voyez là où je suis, maintenant ça reste de savoir comment je vais descendre ici, là. Merci à tout le monde, mes amours, ça va être compliqué, franchement. A jaɓi ɗo fulaari walla lan ɗo? Eh, eh. A tini, eh. Mi jippo. Eh, jaɓi. Eh, ɓe jippo. Ah, itti, ha. Eh, albarka. Barka nani baaba. Ah, barka. Naa? Ah, Touré, Touré ɓen. Touré ɓen. Baaba ko moodi an. Ha? Ɓee ɗo ko moodi an. Eyo, a kadi bambuɓe. Awa, bambuɓe. Kamɓe ngoni. Ah, ok. Albarka mo nani baaba. Barka, barka, mi weltike, barka, buy. Mi weltike. Yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. Min jaaraama. Awa. Barka buy nani. Ah, min hewta Dabula ɗo. Awa, awa. Barka nani. Awa. Awa. On jaaraama. Awa, on jaaraama. Allez, mesdames, messieurs, merci à tout le monde. Madame Fatoumata Binta de la Belgique, hein. Prenez l'exemple sur les partenaires de confiance aussi. Faites comme eux. Continuez à aider nos parents des villages. C'est très important. Et on invite aussi l'État guinéen à nous soutenir. Bien entendu, on s'en va.